Amĭ kâo kkiêng kơ kâo mdê hŏng phung adei đeh kâo. Leh anăn kâo hdĭp djŏ tui si klei kâo pô jing. Mnuih djăl ăl amâo hmao mâo klei thâo săng ôh, ƀiădah ñu jing msĕ si mnuih kpiê ruă. Ƀiădah mnuih ênang srăng mâo klei thâo săng. Kâo jing asăp blŭ, kâo jing asăp hưn, leh anăn kâo jing asăp mtă. Kâo khăp kơ djuê ana, leh anăn kâo khăp kơ jih jang. Kdhar bruă kâo msĕ si sa čô mnuih nao mtlaih asâo djŏ ƀưi. Asâo djŏ ƀưi ñu mdê hŏng asâo lĕ hlăm brô ƀăng êa. Pĕ mnga djiêu êlan ñu mdê hĭn mơh hŏng mŭt ƀăng êmông. Si ih dưi dôk kriêp tơdah ih ƀuh ƀuôn sang pô adôk bi kĕ, adôk bi lun hdơ̆ng găp? Hlei mâo săng, dôk kriêp bĕ. Thâodah diih jing adei đeh kâo, amâodah mô̆ kâo pô dưn mơh. Kâo čiăng lač, đăm ghă kơ klei kâo blŭ bi êdah kơ ƀuôn sang drei ôh. Wăt tơdah ƀuôn sang ñu ăl, ñu čôñ, bơ măng ai diñu. Bi bruă kâo, kâo bi ruê̆ hĕ bruă kâo. Wăt tơdah diñu ăl kơ kâo, kâo amâo djă yuôm kuôm bhăn klei anăn ôh. Kđĭn đŭt amâo dưi pơ̆ng hluh dua tal mdhă. Snăn mơh kâo amâo dưi ăl ôh kơ phung ƀuôn sang gơ̆ amâo thâo ƀuh. Kyuadah hnơ̆ng digơ̆ tăp anăn leh. Kâo čiăng snăk bi mtlaih digơ̆ mơ̆ng anôk djiê, ƀiădah digơ̆ amâo thâo săng ôh, digơ̆ mĭndah pô đoh ba digơ̆ phă anôk djiê. Kyuanăn, bi phung ayŏng adei amâo thâo săng, đăm diih rŭng răng ôh kơ klei kâo blŭ anei. Y-Yôna ñu hơưi kơ sa ƀĕ phŭn kyâo, ƀiădah Aê Diê hơưi kơ sa boh ƀuôn prŏng Niniwơ. Kyuanăn răng bĕ hlei pô ghă klei kâo blŭ anei. Huĭdah Khua Yang lač leh kơ Y-Pêtrôs: Kdŭn kơ tluôn ih, Satan. Dlăng bĕ ya klei truh leh kơ phung bi kdơ̆ng hŏng Y-Môis. Thâodah H'Miriam amâodah Y-Kôra. Kâo khăp kơ ƀuôn sang, anăn kâo blŭ klei anei. Đăm diih mĭn ôh klei kâo blŭ jing hơăi mang. Dlăng bĕ kơ phung êgao asăp kâo mtă, mă tŭ leh klei truh hƀlŏk. Leh anăn ăt srăng lŏ mâo pô hƀlŏk hêñ dơ̆ng kyua klei amâo gưt klei kâo bi êdah anei. Kâo amâo blŭ kơ sa čô mnuih ôh, ƀiădah kâo lač kơ jih jang phung drei. Leh anăn wăt tơdah pô anăn jing sa čô khua pô mtô dưn, kâo ăt prăp êmiêt ai tiê blŭ ƀuah hlăm brô Facebook anei. Kâo blŭ amâo djŏ ngă thâo ôh, ƀiădah kâo blŭ čiăng hưn klei sĭt nik, klei djŏ, klei găl, leh anăn atur bhiăn. Kâo amâo lač kơ sa čô khua pô mtô ôh, ƀiădah kơ jih jang. Tơdah hlei pô ñu čôñ, pô ñu anăn ñu ngă tui si kđeh ñu pô čiăng đuč. Tơdah sa čô êbat djŏ tui si klei Aê Diê čiăng, ñu thâo kơ klei kâo blŭ jing klei sĭt nik. Leh anăn đăm brei sa čô bi kdơ̆ng hŏng klei sĭt nik ôh. Hlei bi kdơ̆ng hŏng klei kâo blŭ anei, ñu srăng čưng msei knur. Jăk mơak ơ phung êlan, êbat êlan mbĭt hŏng kâo. Kyuadah amâo lŏ mâo êlan mkăn ôh arăng brei kơ anak mnuih. Drei hdĭp brei thâo bi khăp, drei hdĭp brei thâo bi mguôp. Tơdah drei amâo mâo klei bi mguôp ôh, klei rai tuč srăng truh. Snăn lač jăk kơ jih jang. Brei diih kăp mđing hmư̆, leh anăn lŏ kah mbha brei kơ hlei ayŏng adei ka tuôm mđing hmư̆. Čiăng kơ jih jang srăng thâo sa êlan êbat. Awa Hô pô mtă leh kơ klei anăn. Leh anăn Awa Hô mơh pô pŏk leh êlan kơ djuê ana Việt Nam brei thâo êbat, kngư ƀô̆ phă adiê. Snăn đăm diih mĭn ôh klei kâo blŭ jing klei bi kah, ƀiădah klei bi mguôp. Kyua Awa Hô blŭ leh klei bi mguôp. Snăn brei tui kru Awa Hô leh anăn mâo klei bi mguôp msĕ mơh. Mjưh tinei.